Cofinat o pas cofinat, los jorns defilen tot parier, e los mes se seguen. Plet! Ei quí lo mes de mai. Qu'ei la prima, los amics, e queste còp los auseus s'entenden per tot de bon. Perque n'an passat quauquas setmanas au mes d'abriu ente n'eran pas bien coratjós. Nòstre ornitolimosin bien conegut, lo Guy Labidoeiro, nos a contat lo perqué de quela discrecion. N'i a dau vent, quò bufa, e los pitits auseus, quò n'es pas aisat per ilhs, e si son au mitan dau prat, n'i a tròp de vent, quò bufa tròp, n'i a ren a minjar aura. Ben, nos podem veire las ausèlas que son en tren de trapar las pitas bèstias que vòlan, e de las pitas bèstias que vòlan, n'i a nonmàs sur los estanhs e sur los viviers, n'i a los très grands rius. N'i a pas de pitas bèstias alhors, quand n'i a dau vent coma quò. N'i a nonmàs en bòrd d'aiga e sur l'aiga. Fau s'apreimar daus estanhs o fau èsser dins un coin coma aquí, dins un bois que n'i a pas de vent, qu'es calme. Nos som au bòrd de la Rosela, nos devriam auvir lo rossinhòl aquí, aquí qu'es un endrech ente n'i a totjorn de rossinhòl, a partir dau 10 dau mes d'abriu, mas lo vent dau nòrd a tot blocat. E los rossinhòls, i son pas d'enguera arribats. N'auvem lo maçonèu. Voilà. Alors, per lo maçonèu qu'es bien aquí, perque n'i a daus aubres que son aisats, qu'es aisat de far daus cròs, n'i a daus varniers, n'i a de las salessas, e qu'es aisat, n'i a daus vielhs aubres aquí. N'auvem la fauveta, tu l'as auvida? N'auvem de las anzilhas, n'auvem daus rebenets. Quelas bèstias, quò migra de nuech, beucòp daus pitits auseus que n'auvem aquí, i son ribats de nuech, la nuech darriera o la nuech davant, nos sabem pas. Lo jorn, i se pausan, i demoran aquí tot lo jorn, i minjan, i durman, e la nuech qu'es lo moment de voiatjar. E perqué voiatjan-ti de nuech? Ben que n'i a mens de risque, n'i a mens d'auseus que pòden los trapar. E la nuech, ben, n'i a la luna. E la luna qu'es important per beucòp d'auseus per se dirijar, per trobar la rota. Donc, qu'es per quò, nos cresem que qu'es per quò. Aquela grua qu'es originau, l'es aquí depuis una grossa setmana, l'es tota sola, qu'es un pitit qu'es nascut l'an darrier, e que nos sabem pas çò que la fai aquí, l'es en bona santat, la vòla bien, la minja, nos l'an observada en tren de minjar. Nos sabem pas çò que la va far, çò que nos sabem aura, c'est que n'i a de las gruas que fan lor nid en França. Que tornan niçar en França, la grua. Que se pòrtan bien, las gruas se pòrtan bien. E si qu'es bien, si n'i a a minjar, si qu'es segur, qu'es possible qu'elas s'installen tanben aquí en Lemosin, nos sabem pas. Dans quauquas annadas, belèu, n'auram de las gruas que faràn lors pitits aquí. Quò minja de tot, las gruas, oui. La minja de l'èrba, e la minja tanben daus varmes, de las cagolhas, daus limats, de las galhòdas, tot çò que se pòt trobar dins de las pradas un pauc molhadas. Nos sabem pas çò que la vai far. Faudriá li demandar, mas l'era un pauc empaurida. Oui. N'aviá pas envia de se far veire de tròp près, tot aura. Oui, ai l'impression que la n'es pas presta a la negociacion. Ah non, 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 l'es pas presta. La fai atencion aus òmes, la n'a pas confiança dins los òmes, l'a rason. Ieu crese, oui. Sabe d'ente quò ven, mas sos lo ciau dau Lemosin, los bruchs de tots los jorns ne fan pas lo mesme son qu'en francés. Qu'ei que, vesetz-vos, çò qu'un apèla en francés les onomatopées, quò chamnha d'una lenga a l'autra. Chut! Escotetz, n'i a quauqu'un que ven. Un bruch de sòcas sur lo pavat. En francés, quò fai clac, clac, clac. Mas en lemosin qu'ei: cradin, cradau, ei quí lo grand Marçau. Oh, mas quò ven borrar la pòrta. Auvetz un pauc. En francés, nos som d'acòrd, quò fai toc, toc, toc. Mas en lemosin, anem. Ei pau, pau, pau que s'auva. Oh, atencion, qu'ei ceti vent que bufa, eh! E uei, un plau, pas de vlam. N'i a quauqu'un chas nos que ne coneis pas nòstre bruch de la tombada, l'equivalent dau patatà francés? Atencion. Un, dos, tres. E bradadau, segur. Mas qu'ei belèu temps de 'chabar quela pita cronica e de barrar la pòrta en clau. E coma ditz la clau dins nòstras aurelhas, e nòstre quite nom d'emission, crin-crau, barra en clau. Tè, justadament, avant de barrar, vos voliá dire a perpaus d'auseus, de bruch e de crin-crau, los lemosins fan dire au jai, quand au creda: Maridèt ma mair, cri-crau. E d'aquí n'ei 'guda una mòda de provèrbi: au mes de mai, lo jai marida sa mair. Mas d'aquí a vos ne'n balhar una prigonda interpretacion, sirai en pena. Un autre còp, drollets. Un autre còp, drollets.